Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. He So'aya, Ya'ugö Lowalangi sangomasi'ö fa'aurima andre. Möiga mangalulu khöu, ena'ö be'e khöma fangatulö si oroi ndra'ugö, fa'ohahau dödö, ba fa'atedou ba wamalua fa'atulö andrö. Tologa So'aya, fa'abölö Geheha-U. He ira ba döi Keriso göi samondrongo taroma li andre. Fo'urakha ira, fofa'abölö ira. Ya Eheha ni'amoni'ö andrö zi hede ba dödöra. Ba döi Yesu mangandröga. Ya'ahowu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda, ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö famelegö soböli. Taroma li Lowalangi nibasoda ma'ökhö, moroi ba zura Yesaya 53 ngawua 10 irugi zi 12. Ba sia'ania si tobali danedane gangerenuada ya'ia da'ö Yesaya faza 53 ayati si 11 me imane, "Börö wa'erege dödöma andrö, wa i'ila dania zahono dödöma, ba wa'aboto ba dödönia andrö, ba ato dania zi falukha fangatulö, ibe'e enonigu satulö andrö, ba lalöra andrö, ba ya'ia zolu'i." Na no to'ölö ita wamalua faya'osa ba fakhögusa, ba fefu wa'amarase niha bö'ö, ba wamelegö atau pengorbanan si no lafalua hulö zi lö eluahania, nilau ba wa'abodo ba si lö boto tawa'ö tödöda. Ba hiza göi ba zi tambai da'ö, ato niha zi faduhu tödö, wa fefu wa'amarase niha bö'ö, ba famelegö atau pengorbanan si no lafalua andrö, ba no amuata si sökhi, solakhömi ba sebua böli ia. Nibasoda ma'ökhö moroi ba wa'aboto ba dödö niha satulö, wa fefu wa'amarase niha satulö, ba famelegö sebua böli andrö si no ifalua andrö, ba alua wangefa'ö ba niha sato da'ö lualuania. Fa'amarase ba wamelegö si no ifalua enoni andrö, ba i'adonogö haga ba mbanuania. Fa'atuatuania andrö tenga börö wa'onekhe niha gulidanö, ba börö wa'atuatua soroi khö Lowalangi. Ba ginötö iada'e, nifotöi fa'amarase ba famelegö andrö ba si tobali halöŵö si sökhi, ena'ö tohare wa'ohahau dödö ba niha sato. Heŵa'ae lualua wa'amarase andrö ba itaria lö alio oroma mbuania ba wa'aurida. Itaria ara ginötö ba wombaloi fa'atohare mbuania andrö. Heŵa'ae si manö, mitabu da tafaduhusi tödö wa fa'amarase börö wa'atulö, fa'amarase ba wamalua si sökhi andrö, ba lö möi zaya-zaya gölöda ia. Si manö daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö, ba da talau mangandrö. Saohagölö So'aya. Me fefu wa'erege dödöma andrö, fefu wamelegö fa'amarase, na ohitö dödöma ba wamalua satulö, ba wa'ondrou'ö fa'auri mbanua-Nia Keriso, ba lö tobali zaya-zaya gölö. Be'e khöma wa'abölö, be'e khöma wa'atuatua, be'e khöma wangomasi'ö Ya'ugö, ba fangomasi'ö awöma niha gulidanö, ena'ö böi awöli-wöli ndra'aga, ba böi atagega wamalua taroma li Lowalangi. Fangandröma andre So'aya, ba matou'ö ba dangau ba döi Yesu Keriso. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵöu si fao YKB, ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi. Saohagölö. Ya'ahowu.